Dak terimo sudah menjadi korban pengeroyokan oleh wong idak dikenal, Riko yang balik di Jakabaring, Palembang, laju datangi Sentral Pelayanan Kepolisian Terpadu bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Riko yang balik di Jakabaring, Palembang, sudah menjadi korban pengeroyokan oleh wong idak dikenal. Atas kejadian tersebut, korban laju datangi Sentral Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo bemulo korban yang sedang liwat samo bininyo nak balik ke rumah, terus tejingok wong yang lagi bekerumun di Jalan DI Panjaitan, Kecamatan Plaju Ulu, Palembang. Tibo-tibo korban ngeluarke HP guno nak videoke. Karno idak seneng divideoke, salah sikok terlapor langsung nyentakke HP korban terus langsung goco. Dak cuma sampai situ, bini korban yang nak ngelerai juga kena goco oleh terlapor, yang mano menurut korban kalu yang goco dirinyo lebih dari sikok wong. Atas kejadian tersebut, korban ngalami sakit di bagian kepala. Karena ngapa, Kak? Ya, karno dikeroyok. Di Plaju, dekat Pertamina. Yo, kita dekat Polsek. Yo, kita dikeroyok tu ngapa, Kak, pasalnya? Nah, gara-gara aku ni nak balik ke rumah, aku jingok rami di jalan tu. Ada yang bawa golok, ada yang bawa bading. Jadi aku ni ngeluarke handphone. Cak itu, dio ni dak seneng. Katonyo aku nak miralke dio. Nah, jadi aku miralke mak mano? Ini jalan raya. Miralke tu kan kito belum, jaku. Nah, dio ni dak setuju. Handphone aku diambeknyo, aku dikeroyoknyo, Pak, rami-rami. Wong berapa lah ngeroyok itu? Ada wong tujuh. Heeh. Ado ancaman lain dak? Pakai pisau, Pak. Pakai pisau, aku nak disembelihnyo, nak dibunuhnyo, bahaso dio. Iya, wong rumah gitu cak mano? Digoconyo juga bagian kepala, Pak. Mak ini laporan korban sudah diterimo oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.